ترا گوشاں۔ ہاں۔ جنگیان تو اے مئے دیم مردم بیتگے۔ ہاں۔ تو مارا دا دبئی ءَ لوٹائینتا۔ ہاں۔ ادا بارے کار گران اَنت۔ ادے کار ءَ بچار تو کہ ادا اتکگے دبئی ءَ نا۔ ہاں۔ ادا مچانی سرا سر کپگیں۔ اوکو۔ مچانی گوش کنگیں، لٹانی برگیں۔ ہاں، ادے کار ہمیشاں، بجن اڈ کنگیں۔ ادا نندگ نہ، کارے کار۔ اے وڑیں کار گڑا منی جندے لوگ دپا مچی بیتا پینگ، اے وڑیں کار گوما نبی۔ ما ہمدا کمو چو تچکا۔ تو مالا ای وڑا بزکاری کاراں گڑا عربیگاں کے کنتے؟ ما گو ما چے زانتا ماشتا شریں، بلکیں لوگ دپی کارے تو شدا بجن لوٹا، مچ سر کپگ لوٹی۔ مچا انچے مچ دے اندی پیسر اتکگے کہ سر کپتگے ایرائگا سر چکر رہت۔ بوکو۔ کرنگ سرا ایر گیت۔ ما وتی لوگ ءِ دپ ءَ یک پیپے چست نہ کتگ، واٹر سپلائی ءِ نل اتکگ، ما گونڈو پرماتگاں کہ نل ءِ پیپ ءَ کنزین ئے، آپاں بگرے۔ او ادا مچن سر لکپگی۔ تو گو ما کار والا یا ما زبرا کارا نو تو بے یا۔ ما دبئی ءِ شوقات نو ما ادا کائیں مچاں گندے پورا ٹاور ٹاور با، مے گو کجا بی۔ من بدل کم کم کار بکن گو منا ہچ کار جن تامبل نہ کن۔ ترا؟ تو چون ئے؟ ما شمارا گندگاں یا ما گنتر بے یا بنتگاں؟ شما، ہاں۔ گپاں چی؟ بچار، ادے کار ہمیشاں۔ ہاں۔ شما بسوچتیں بیتکینے نا؟ کون تو کو تو یہ ورنا گو کہ بسوچتیں بیتکینے، اودا تو کو بیا شریں شریں کار ہستی، ارباب لوگا شمارا برا۔ فورمین کارے تو فورمین نام کہیں دل مراد؟ دل مراد یا او۔ دل مراد تو سے سکی جنگولی مرو۔ ای وسر و بگڑتا، ای 12 بج بی نا، ایشا گار مجان بگڑی۔ نو یہ تئی شریں بریں گاری مان۔ آٹھ میں سے پونے تو کا کو۔ آیا پیداکے، ہاں، یا ما مچ کرا چہ پیداکے۔ ہم نام ہے، ای کم تو عمر دراج ہے۔ شر برندے بزن کے کارواں۔ الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا، من جيك نزور يا السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ارباب۔ جنگے چون ئے؟ جوڑ وشے، برابر ئے؟ تئی مردم اتکگا؟ منی آو اتکگا ہمیشاں۔ اے گڑا نشتگ کار نہ کناں۔ مارے کمو مسئلہ ہی گپتا۔ چے مسئلہ ترا گپتا؟ اے ملکا اشی کڈکا بنکتا، پدا کڈکا سیدانا پس مانتا۔ نو پس ستکگا گو کڈکو ستکا، نو پونے اتکا، نو ما نشتگیں گو ہمیشی اشی کرا کمو چو پریشان ایں۔ ما شی دردا گو شریدار ایں نا، مئے ہمراہ ایں۔ ہمراہ ایں۔ بلے شر شما دو کارات کہ پس آ اودا مرتگا نا۔ ما ارباب۔ آ یہ مسئلہ، آ دا شما چہ نشتگے، پدا کار کرتا۔ ما پدا گما شریدار ایں، پرس داشتا۔ پسانی یک گمی ما۔ نہ، یک گم مبے پچا شما ویزا ما کینسل کی۔ کار، ہاں۔ کار چی چی آں؟ کار بلے مچے لٹ برگے، گوش کنگے، آ کہ اودا ڈگارے شومگے، اچھا شومگا ڈگارے آ ہاں، چڈاں کا، سنگاں کا، تئی کار ہمیشیں، تو برا، تو برا پیپا بگر، سجے باغا آپ دیاں کا یک یک کا، تک 8 گھنٹہ پورا با، نانا بوار، پدا کارا بگر۔ برنے برے، برے، پیش در کارا۔ آنا برنے۔ من نیا ہوں، من کو نبین چکا۔ ایشی ویزا کینسل کا۔ بس شیخ، ما بدوی او، بدوی ما وا، سر بدوی۔ ساری برنے۔ پیسے پیداری کارا، تو چات کے دا، لوگ داتا اودا۔ منی راگ کمو شر نہیں، شرطی سیڑا برے راگی ہے، دیکھتا میں برزے مچا سرا مدے۔ سرکا پسرا۔ ما چمشے۔ تو تو سرکا۔ تو ساک برزے، تو سرکا۔ تو سرکا۔ من ناپگ کپتا، تو برو پسرا۔ تو گڑا۔ منی سمجھ کارا نہیں، ما۔ کیسے منگو سر پہ کپیدا؟ سکا، سکا، ہمت کے، ہمت کے۔ ہمت والا ہی ہے، ہمت والا ہی۔ ہمت کا، سرکا، سرکا۔ من نانا پراٹھا میں کھانا رہا گاؤں۔ ٹانگ لرزگا اَں بلے، آؤ۔ آ، بھائی، یہ رہا بڑا، نہ لرزگا ہے، یہ رہا مکوش۔ یہ دبئی کی دستک ہے نا۔ شما کار تو کابل گئے۔ شما شریں کہ مئے بلوچاں بچار۔ بیا جوان۔ ہاں۔ ڈٹ۔ تو سرکا۔ بیا۔ بلے صحیح نمبر ہے مارے۔ شما چے لگات کو۔ اے نابی مئے گو، میں دیکھے وڑے۔ مچ بر سلامتی۔ ہاں۔ ہمت کا، ہمت کا جوان، ہمت کا۔ میں واڑ، گپتگی گو۔ گپتگی گو۔ گپتگی گو۔ کلام پوک درو یالا۔ تو بسم اللہ گپتگی گو۔ گپتگی گو۔ تو بسم اللہ کے کار کو۔ آ، بھائی، واہ، واہ، بھائی۔ آ، بگا، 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 بگا۔ یار، مزہ۔ او، بدو دور داگو۔ چو نبی رکھا پاسا بوشو۔ آؤ۔ تو رکھا۔ یار بس کن۔ برو، برو، دزمالے۔ دزمال پوش۔ آ، مچ سرا سر کپتے۔ ما سر نہ کپتاں چا۔ تو ای کلام کو گندے، یلا تم یہ تو واک کپتے زخمی دے۔ گپے زانے؟ ہاں۔ منا برے کو ملک ءَ، منا نندی، من گوتا برے کو۔ ہاں۔